पुरानो 2058 सालला व्हाइ त यावन हो, सायद त्यहाँ बुद्ध आस्‍याङ ठीक तला। जब थे व्हाइ इला रिमाइन्ड ङाला जासे लजी, अनि ङादा फेरि दोषी छार जोस के जाम्बेले ङा स्याबा ङाइ व्हाइ गोबा, छोङमा ताम ताम जा, जमाला पन धाबे हाजी य्‍हाङला बुद्ध आस्‍याङ जीवन ङ्‌याम। है, थेतबाला ह्राङनीदा ङाइ चु अनुरोध लला, ह्राङनीला प्रार्थना खाँचो मुला। हैलामा चु तामाङला अवस्था चुदोना भबाला लागिरी य्‍हाङला बोर्डला, य्‍हाङला चोहो मुला, य्‍हाङला तेजमान आस्‍याङ अनि अर्को जति मुला, ह्राङनीला प्रार्थनाला कारण चाहिँ होइन, तर चुदोना सफल तबाला कारण, ङाला चा कारण है, ङाला व्यक्तिगत जीवन सफल तबाला कारण, एक समयरी ङाइ ङाला कोलादा पाटन हस्पिटल थान्जी थोन्बा, थोन्गे दारेम, ङाला कोला चुरी नाइसे नाइगे आस्याङ बेली, मुन्ना भार भइदोना। जामेले आस्याङला सही गल्छ दारे बुद्ध आस्याङला। थेबेले उत्साह बिने ङाला रो लबा, अनि ङाला आत्मिक रूपरी आबान बिले, है, ङाला छार लबा। एकदम थेदान जा ङाइ एकदम नन ङादा उत्साह याङ्मा हुन कि, थेतबालामा चु तिनीला प्रार्थना जा य्‍हाङला बुद्ध आस्‍याङला छ्याग्याम कि, तेजमान आस्‍याङला छ्याग्याम कि, चु जा इटिएलटीला तर्फग्याम बिसा, य्‍हाङला इन्टरनेसनल तामाङ चु जा बिसा, जम्बुलिङ नङला तामाङ ताम पाङ्बा क्रिस्चियनकदेला संगतिला तर्फग्याम जा य्‍हाङला चुरी एल्डर ङाइ जोगमान ङाला आखे अगुदा अनि ह्राङनी सोमदा ङाइ ङाच्‍छा ङ्‌योइसी चु प्रभुला छ्‌यारी स्‍योल्‍बा ङाइ अनुरोध लला। या दाते कम्प्लिट पाङ्‌नोन दोमा य्‍हाङला बुद्ध आस्‍याङसे इटिएलटीग्‍यामसे न त मोबाइल खर्च मुला, न त तिलै मुला, ह्राङला जीवन दान पिन्‍सी गे लबान मुला। इटिएलटीरी आस्‍याङला ओजो तिलै योगदान, के अरे, तिलै थेग्‍यामसे आयाङ्सै त पनि दातेदोना इटिएलटी त चुदोना थेबा गेदाङ लबा जा य्‍हाङला बुद्ध आस्‍याङनोन मुला। थेतबालामा चु ह्राङनीसे प्रार्थना, थेतबालामा ङाइ तिनी बुद्ध आस्‍याङदा, य्‍हाङ तेजमान आस्‍याङदा, अनि य्‍हाङला तामाङला, य्‍हाङला लोकल चर्चला तर्फग्‍यामसे य्‍हाङला एल्डर, भक्तपुर चर्चग्‍यामसे ङाइ कान्छा तामाङदा ङाइ चु प्रार्थना लइ प्रभु छ्‌यारी विमोचन लइ स्‍य्‍हूबाला लागिरी ङाइ चु अनुरोध तबान मुला। ह्राङनीसे चु विमोचन गेदा, य्‍हाङ चु ब्‍लसी विमोचन लसी य्‍हाङला चोहोसे प्रार्थना लसी प्रभु छ्‌यारी नगरी अनि चु दाते नयाँ टेक्नोलोजी भेटिन्छ त, ङाइ आसे मुला। चु नङरी जा झाबा पेन ड्राइभ मुला। दाते सिडीला घेन आरे, क्यासेटला घेन आरे। हुन्छ, धन्यवाद। ताली राख्नु पर्यो, नेपाली क्या? ताली, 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 ताली माग। हुन्छ। ह्राङसे छ्‌यारी किन्‍सी, ह्राङसे अन्तिम य्‍हाङला चोहोसे मोलम बेसी। हालेलुया। प्रभु ह्राङदा खुसी छु। तिनीला धिन चु ह्राङसे किन छु। ह्राङला सेवकदा ह्राङला आत्मासे, ह्राङला शक्तिसे, ह्राङला भङग्‍यामसे, ह्राङला महिमाला लागिरी जसरी ह्राङसे चलाइदिन सिन्‍सी, प्रभु ह्राङदा खुसी छु। चु इटिएलटी तामाङ भाषा समूह ह्राङसे स्‍य्‍हूसी चु समूहदा चु ग्‍ला धोना भबाला लागिरी ह्राङ परमेश्‍वरसे पिन्‍ना स्‍य्‍हूबा ज्‍यबा बुद्धि, ज्ञान, शक्ति पिन्‍ना स्‍य्‍हूबाला लागिरी ह्राङदा खुसी पिन्‍ला। चु ह्राङला सेवक मदन आस्‍याङला जीवनग्‍यामसे ह्राङ परमेश्‍वरला महिमाला गेदङ चु संसाररी ज्‍यबा लसी तबाला लागिरी, स्‍होबाला लागिरी आछान खबा धिन धुइरी ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्राङला झा, ह्राङला सेवकदा ह्राङला आत्‍मासे चलाइदिन स्‍हीगो, ह्राङला शक्ति पिन्‍ना स्‍हीगो। र कतिवटा घटी कमी तबारी खम्‍ला, आर्थिक, आत्मिक, भौतिक जम्‍मान कुराला लागिरीनोन प्रभु ङन्‍ना प्रार्थना मुला। ह्राङ परमेश्‍वररी तिगै कुरो असम्‍भव आरे। ह्राङथोरी विश्‍वास लसी प्रार्थना लमाहेन्‍सेन जम्‍मान कुरो ह्राङसे पिन्‍ना स्‍य्‍हूबा मुला। चु विश्‍वास मुला। प्रभु ह्राङला सेवकदा, ह्राङला सेवकला जीवननी ह्राङ परमेश्‍वरसे अचम्‍म प्रकारसे गेदङ लला स्‍य्‍हूबा मुला। अब तारेम खबा दिनधुइरीनोन अझन चु भन्‍दा ज्‍यबा गेदङ स्‍होबाला लागिरी अझ ल्‍हानान राष्ट्र राष्ट्ररी चु तामाङ समूहला गेदङ स्‍होबाला लागिरी ह्राङला शक्ति पिन्‍ना स्‍युगो, ह्राङला सुरक्षाला बाहुलीसे ढाक्‍ना स्‍युगो। अनि ह्राङला बुद्धि, ह्राङला ज्ञानसे, ह्राङला जला, ह्राङला मोलमसे ह्राङला महिमाला लागिरी ह्राङला आत्मासे चलाइदिना स्‍युगो। प्रभु, आत्मारी ह्राङ परमेश्वरला गेदङ बहुत चलासिन्‍गो। हे प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला। ह्राङ स्वर्गदेन पृथ्वीला मालिक, संसारला जम्मान म्‍हिदुगुला आबा ह्राङनोन हिन्‍ना। ह्राङथोरी विश्‍वास लबा विश्‍वास खाइमेन खेबा आनि। ह्राङला सेवकदुगुदा खाइमेन ह्राङसे सरी आथान, पैतालो आहिन, शिररी थान्‍ना थोबोरी थोबो स्‍होला। हे परमेश्‍वर, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। ह्राङ ङन्‍ना आबा, ह्राङ ङन्‍ना परमेश्‍वर। ङन्‍ना प्रार्थना थेःला स्‍युबा, ङ्‌यान्‍ना स्‍युबा, थेःबा ङ्‌यान्‍बा चाहिँ उत्तर पिन्‍ना स्‍युबा आबा ह्राङनोन हिन्‍ना। थे कारण चाहिँ प्रभु, विशेष लसी चु पूर्वी तामाङ समूह ह्राङला स्‍यारी च्‍योल्‍बा मुला। चु न्‍हङरी स्‍युसी चु अचम्‍मला गेदङ स्‍होबाला लागिरी ज्ञान, बुद्धि, वरदान पिन्‍ना स्‍युबा ह्राङनोन हिन्‍ना। ह्राङला सेवक मदनना लागिरी ङनी विशेष प्रार्थना मुला र ह्राङ परमेश्‍वर तर्फसे जे मुला। र खबा दिनदिरा लागिरी अझ ज्‍यबा गेदङ स्‍होबाला लागिरी, अझ चु भन्‍दा ल्‍हानान गे स्‍होबाला लागिरी ज्‍यबा बुद्धि, ज्ञान, शक्ति ह्राङसे पिन्‍ना स्‍युबा। ह्राङला सुरक्षाला बाहुलीसे पवित्र आत्माला नियन्त्रणरी, पवित्र आत्माला शक्तिले थान्‍सी विशेष प्रार्थना मुला येशू आबाला नाममा। आमेन। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। निर्देशक य्‍हाङला बुद्धास्‍याङ, अनि जम्मादा, अनि य्‍हाङला एल्डरदा सेमहेन्‍से धन्यवाद फुल्‍ला। दारेम करिब करिब जिन्गे लजी। अनि चुदुइ ङाइ विशेष लसी चु व्‍हाइ कदे स्‍होबा लागिरी य्‍हाङला रोलाबा य्‍हाङला कोल कदे, य्‍हाङला चु टिम मुला। चु टिमदा ङाइ बिनुन्दोमा, तिग्युङमा, नेक्युङमा साले छवटा व्‍हाइ तेबा धुइरी, नाङ्गर यब्जीबाले विमोचन लरो, तिनी ङा गेदर निजी, ङादी पैसा रेमा, मलाई छवटा गीत चाहियो, दिनु पर्यो, चोकलाल आल्दा ङाइ पाङ भन्‍बाले, मामा पहिले छैन पे हजुर, पैसा हातमा अनि ट्र्याक तपाईँको हातमा। ओरङ बिबा ङादा एकदम गाह्रो दरी। अनि थेबे लिली पाँच कला चर्चग्यामसे य्‍हाङला बम बहादुर, ङाला ज्योज्यो, त्यारला ढिगनसे, अनि ङादा 50 हजार, लगभग 52 हजार पैसा पुइखजी, अनि थेबे ली ङाइ थे जन सफलता बरे खम्‍जी। तर चु व्‍हाइला लागिरी ङाइ पूर्ण रूप य्‍हाङला कोल गादे ओरङ दोसी ङा पिन्‍बारी, य्‍हाङलान स्टोरी, य्‍हाङलान कोल गादे मुला। तर चु व्‍हाइ गो कोल गादेदा य्‍हाङला उत्साह लागिरी ङाइ जाबा खाम। तिगैन ल्‍हाम्बारी, चु खामरी तिग मुला, ताले खाले ताले। है? चु ङाइ पिन्‍बारी, चु बान मुला, ङाइ ल्‍हानान समय आकिन, माफ लसिगो। य्‍हाङला सुमन आले, चु बाजेला छार गादे दोसीनन व्‍हाइ गोबारी वम्बा लागिरी ङाइ चु खाम पिन्‍बा मुला। सुमन आले फेपखउ। सुमन गोला, फटाफट। चु व्‍हाइ गोबा व्‍हाइला पारिश्रमिक आहिन, चु एकदम प्रार्थना लबा लागिरी। जो अगो अब काता जो सासायरले दिदो प्रार्थना लबा लागिरी। धन्यवाद। अनि ओरङले चाहिँ याकूब, अनि ओरङले चाहिँ इसाक तुरन्त फेपखउ। अर्को दिन जाम अब 90, 96 हजार बिन्दौडी, राम कोल काता खामरी गर्छ जकारी पनि ताबा। सुधा प्रभु चाहिँ ग्रेट मुला। धन्यवाद। अनि ओरङले चाहिँ य्‍हाङला आमोस, आमोस विशेष है भिडियो एडिट लबा, एडिटिङ लबा कि तिग लबा, भिडियो स्‍होबा बिले। साबा स्‍होबा गेला मुला, दादो में ठीक लाम बारे। है, धन्यवाद।